Mendahi kene, berru nami. Berru sekadar jari nami. Bagi ma mo mpung marga Bancin, asa iberkatken, boi bah kula-kula. Imo. Bukan, asa bagi mo, sini bah kula-kula. Sotik kita ibu nami. Bro, halo. Perbelah mo kuang menalu, butuh nama berbatin. Buat kami mo, pembahni marga Bokan, akan buka mo berreken nami, bagi ma Banurea, bagi ma kita kene si hadir i lembong enda. Sakat mo i marga Bancin. Kubuka kami mo belagen mbentar, asa mbentar tuhu penarihin, karinana pinumpar ni kupada. Terlebih mo marga Banurea, sisebutken ulang i bagasen sudare. Imo! Asa mo ndai berru nami, asa ndai berru nami, asa mo berru nami pesangkanen oles. Berru nami sono bikin nami sono nami pok. Mana mo? Pemain wonten. Engkau rezeki. Rezeki kami Banurea. Kami tidak guna, kita lakukan. Toh berguna. Iya, betul. Kami mau. Kita hadirkan. Kita sampai kami. Imo tuhu. Sukut, gote nami, kerna siiring mo gajah misen, asa iring mo misen, pande nami. Karna iring mo misen gajah, imo kerbo, bain kene mo mengiring gajah i. Mata kita pekerina. Page tumpar. Pande nami, berkat mo gajah. Tako, tako, sedu. Nda, nda, video.